मस्त भजन यो बा। बढ़िया। एक नंबर। एक नंबर, बढ़िया बोले, भजन बोले महाराज। हा। म तो कुचु भजने जुड़ाईच कना करच भाऊ। ये मग कना जुड़ा दे यो, ये मग। हा, वाणी। हा। भजन बोणो आन लेणो। शाबास। सामळणू तो ना। सामळणू मन। तो ना। एक कुंभी वाळो कच। हा, उलार भेटोत महाराज। कच। ओ लार अंगार तापरोच। हा। हा, आपले। ओ केरोच डाक काढच कच। शाबास। दुसरे भाईन डाक काढच। हा। आकेरो ढाकेरो नातो काई। काई संबंध छ। ई केरोच केती सांभळच न केती बोलच। शाबास। कुणसो इंद्रिय सांभळच, कुणसो इंद्रिय ती बोलच। बोलच। शाबास। ये नाही नी। हा। ये लोकून पूचरेच। हा। तम को काई। गोविंद महाराज कहीच्या करन कोनी? हा, हनू कोनी। म कुचु नी। हा, डायरेक्ट केलं महाराज। म दितीन कुचु, तम दितीन दोई वेन को। शाबास। ई पब्लिक का काई तमने ना? वो कशेन के कर? काई नाही, लेना है जो। खरवाच नी? हा, बराबर। शाबास। येन मालम छेनी। हा। मांग मुंगो जिगलाची। शाबास। ई मांग मुंगो जिगलाची येन काई आयेनी। हा। येन काई जाईन निराळ वाता जो। वा, वा। कच्चू। वावड़ा को बुटा। हा। बुटा कच्चू। ओड पब्लिक में बरोदा। हा, और साव। बुटा। हा। आत गोईंच मगो। शाबास। बुटा। हा, गोईंच आता। आता गोईंच। हा, जरा हुशार रो। हा, हा। शाबास। डाक काढ जगो कुचु। हा, वा। म जरी कमी ज्यादा वेजा तो मार घरे बाई लेली। शाबास। आपण हम डाक वर सरू तसा। अरे। हा। माटी जरी कमी ज्यादा वेतो तो देवरेन बाई देते ते। बिलकुल देते महाराज। खरंच वात। येन काई मालमच? हा। अतरा काळे मनक्या अनके नाव काई? हा, आयेनी। वा, वा। मनक्या कर्णद्वारे सांभळच। हा। आणि आता छे ज्यावर आपण शिके शिकाय बकमच। हा। दिनेश भाऊ, तू शिकमेलो वीस ने? वा, वा। इंसान किस आधारे बोल सकता है, कहो तो? जबान। काईतरी आधार विये ना। जबान, जबान। हट, जबान अन फबान। ये जिबली ती। हट, येनून काई मालमच? शाबास। ये फक्त गोविंदेन पूचन कच। हा। इंसान आकाश के दुमदुमी से बोल सकता है। वा रे वा। मनक्या जे बोलच। हा। आकाश के दुमदुमे से इंसान बोल सकता है। वा, वा, वा। आते ती आवाज उठो तो मस्तकेन टेकाच। बिलकुल। आन मोते, होटे ती टेके बराबर बार निकळच बाई खरी परी। शाबास। अरे, दारू मनक्या पिवच तो बुद्धीन पागल करच। हा। बाबू, दारू तो पेटेन पिवाच। हा। पण बुद्धीन पागल करच। शाबास। ओर नाम दारू। वा, वा। शब्द मनक्यान पागल करच, पागल। हा। येन काई मालमच काळ वांदरीन। वा रे वा। होडे तू। हा। वातेर भजन छेनी, भजन बोल, समाजेन काईतरी क। वा रे वा। तेन काई पूचरेच होता। वा रे वा। लोक सामळे नकामे छेनी तमार शब्दार्थ तम को। वा रे वा। हमेन शिकारे चो काई तो। वा, वा। काई? हा, कळतूच बोलो। प्रेम भाऊ। शाबास। खोटो बोलूनी म। हाव रे। बाबू। वा, वा। अरे, रणांगणे उतरेर वेतो रणांगणे उतरो, बातू पडेर वेतो उतरो। पहिले तयारी करन उतरो। उतरो। शाबास। नी तो घर सो नी। हाव नी। घर सो नी। शाबास। पिसा तो कोई कमावच मनक्या। अरे वा। पिसा बकम रंगे ती कमावच। हा, बकम। अब ये बापे ताणू चलेगे, अब घंटा भरे याडी ताणू जाय। जाय। तांत्रिक ताणू जाय। हा। ये काई भजन छ काई तमार? शाबास। तमने समाजेन को काईतरी। हा। अन म कुचु जको वात सांभळो। शाबास। येनूर जरी वात सांभळो तो भीक मांगियो, भीक। अरे। ये तो भीक मांगे जारेच। हा। येनूर औलाद भीक मांगिया, ये भीक मांगे, तमने भीक मांगे शिकावच। शाबास। बाबू, हा। म किल जको वा शिको। हा। हे नायका, नायकी चलाते रिजो। गामेरो झगडो। हे समाज। नायका, नायकी चलाते रिजो। गामेरो झगडो गामे मिटाते रिजो। शाबास। कोटेती समाज बचाते रिजो। ए! सळगो गाम वलाते रिजो। शाबास। आज काळेर गरज छ। गरज छ। पालो विटन धोंडी मांगेर गरज छेनी वांदार। छेनी। हट, समाजेन बर्बाद कररो छी तू। शाबास। हे नायका, नायकी। शाबास। हमारो मदन भाऊ महाराज, राणा लिंबी, एन सामूती पुसद, एन सामूती 51 रुपया सप्रेम भेट, मारो धन्यवाद। गाम एक वाते सळगच, फक्त एक वातेती। शाबास। एक वाते दु वात कारणा जो। वा रे वा। कुणास? हा। ए मत करो रा, हेवा दावा वेदी मोती भलो। हेवा दावा ती सगळो वच गावे जावा झालो। वा भाई वा। वाह।आते आते विचार सीखा तेरी जो। शाबास। मत करो रे हेवा दावा, हा। वेनी होती भलो। अरे। हेवा दावाती झगडो वच, हा। गाम वे जाव ठालो। ठालो। गाम ठालो वच हेवा दावा। वच वा। आचे आचे विचार शिकाव। शिकाव। का की सेन बुद्धी सारखी छेनी। छेनी रा। केनी सेन बुद्धी छ, केनी जड बुद्धी छ, केनी कपूर बुद्धी छ। वा, वा, वा। औलाद तार छ, समाज तारो छ, समजा। वा, वा, वा। जागे बसा। हा, आचे मार्गेन लेजो। भाऊ। शाबास। पण एक छोरा भुंगळो वाटे रमरो। रमरो। वोर बाप हांगोळी कररो। हा। वोर बाप हांगोळी कररो। हांगोळी कररो। शाबास। एक फाटे प्रेम व्यासरी को। हा, हा। ए छोरा, हा। वाटे भुंगळो रमरो छी, के लागो। हा। चाल तार बापे कन। वा रे वा। चाल। बापे कन चाल को तार कला। चाल, वोर हात पकडन लेगो। लेगो बापे कन। हा। हा, हा। वोर बाप हांगोळी करन नेमका टावेल ओढ मेलो तो। पांदोळी माई। कोणी? हा। बाबू? हा। चड्डी पेरेरो छ रे। शाबास। ई छोरा तारो छ, के लागो। हा, मारो छ। ई छोरा भुंगळो, के लागो, वाटेप रमच। वा रे वा। वोर बाप काई किदो? हा। कडेलारे टावेल छोडन छोरा कन दे नाको। दे नाको। अरे भुंगळे रावला छी। शाबास। तो लोक भुंगळो पण कोण शिकावत, काई शिकाय वाला। अरे वा। अरे खानदान भुंगळी। शाबास। काई शिकाय वाला लोक। वा रे वा। हे नाही का, नाही की। नाय कारभारी सरपंच बदला कामेर मुखिया धरा। पगु पडताने मना तेरी जोरे। शाबास। गाम छ तो कमी जादा वच, दामो। हा, बिलकुल वच। नायक, कारभारी, सरपंच, पटल्यान विनंती करू छू म। अरे वा। दोई पार्टीन बला। हा। बापूर मंदिरे मुंड्यांग सवाळा नाक। नाक। अन गामेर झगडो गामे मिटा। मिटा, मिटा। नी तो काही काही लोकून आदत। हा। मग या। हा। निकळ। हा, निकळ आंग। मग तार आंग तयार होती। बिलकुल। कसे झक मारायची काय तयार? शाबास। आता मिटानी। मिटानी जागे। ओर मातीर खानदान छी नी तू। अरे। तार पेटे सारू लोकून मत बर्बाद कर। अरे वा। ये धंदा छोडो। छोड दो। वो तो काळो हालिया छे नी। वो तो काळो हालिया बेटो। हा। काळो हालिया तमेन मालम? हा, केद महाराज। ओर नाम छ वकील। वकील। काळो हालिया म्हणजे वकील। वकील। दोय वडीती खाव तो। दोय वडीती खाव। ओर नाम वकील का पाडे? हा, का पाडे? व म्हणजे वटवट्या. वा, वा। कुणसी केस ल्यान वटवट करो। हा। आपण केस देना के, हा। पण आपण फरार जावरला। शाबास। पण कसं? हा. आता 11 वाजले. हा. आता मला बोलायला फुरसत नाही. नाही. नंतर या. की म्हणजे किरकिऱ्या. शाबास। आणि ल म्हणजे लबाड्या. शाबास। टेबलेप केस जाव। हा। तरी कच मग जिंकतो। जिंकतोच. पच कच अपील करा। हा। काळो हालिया। हा। वोर लार मत लाग। शाबास। दोय वडीती खावच। हाव ने। बाबू, हा। तिसरी वात के जाऊं जे। बाबा। कुणास? हा। एक गोर गरीब एक छोरीन लगाओ हातभारा। वा। मेळावे मा वाया करे फसन मत करे। ए बिया। ऊ मोठ मणी फटाका बांधा करे रे। नाही, नाही, गीताला बेरी दोरे। एकांतरी गरीबेर छोरी पडी वे गामेमा। वा रे वा। संपूर्ण गामेन वळाव। हा। ओ छोरीन वळाव। हा, मीटिंग लो, पैसा जमा करो। हा। आणि छोरी वळाव। केंद्र कोणी? वा रे वा। तेजाब छू मा। वा रे। शाबास रे। हा। मार गामेम दी छोरी, याडी आणि बाप छेनी। शाबास। एक छोरी असोलान दिनेच। हा। आणि एक छोरी इरताळ्यान दिनेच। पूर्ण गोविंद महाराज खर्च लगाय। बाबू, शाबास। पुरे गामेन वर्गणी किदो। हा। आणि दुई छोरी वळाय। अरे वा। आता मार गामेर एक छोरा छ आता। शाबास। येनु नाही, पागल छू काई म, वर्गणी करन खायवा। वसो कार्य करो नी। हा। शाबास। येनु नाही छू काई म। अरे हट। आदे। ओसो छेनी। आदेर छोरी वायाम, आदे घरेम। हा। इकच हालो। हा। हालो। हा। तार भेनेती बोलची की कच्चू। बुटा कच्चू। तार भेनेती हानू न बोलते तम। हा, हा। तमारो सत्यानाश हो तमारो। बेटीच नी हुडी अंग। शाबास। लाज वाटेन चा साळा। अरे वा। तमने ना। हा। गोरमाटी छो काई? हा वर। विचार करो जरा, विचार करो। विचार करो न, तमार खानदान बेटीच नी हुडी अंग। हा। याडी बेटी, भेन बेटी। अरे ये वा। तमार समाज बेटो हुडी अंग। शाबास। अक्कल वाटेन चा, लाज वाटेन चा, तमार भेनेरी बेटी धानू केते काई तम? वा, वा। आपण सगळं बोलो काहीतरी समजन। अरे। हा। अरे मन देशेर कॅप्टन कच मागो। शाबास। मन शिकारे छो काई तम? हा। अरे तमार औलाद बेटीच नी तमार हुडी अंग। अरे वा, सामर्थ्य। अरे तम काई बोलरे छो तम? हा। वाघ बुडो वेगो तो काई खड खावच काई? असे कतरी कतरा कोणी भसेवाळ मळते मन। एक कच्चो कुंभीरो, ऊ शिंगफोड्या कच्चो ढाकड़ा। रांगार तापरे तो। हा, मार जमाई छू। हा। हा, म्हणे, उठन मार लार लागू, मार लार कसेन लागची। शाबास। एक कतरा चाळे भसस बाबू। हा। एक कतरा देखन भसस। हा। एक बिंडो कतरा देखाय नी, नु देखे नी, उ खपा की मितन भुकतू। तीन दिवस ती। भुकतू को मारा। हा, कसाई हमारो। हा, प्रेम भाऊ, एनु समते 51 रुपया सप्रेम भेट मळो, धन्यवाद। हुडी वाळो कसाई के जाऊन छू। हा। बाबू, हा। ये वात मत करो। शाबास। समाजे माय खराब वात बोलो मा। हा। तमने जरी का अरे वा। मा खोटो कोनी केरो, तेजाब छू मा। हा। मन नागपुरेती PSI फोन आयो। आयो। साहेब। हा। कोण बोलरो मको तो मा। हा। ठाणेदार बोलरो कला। शाबास। गोविंद महाराज तूच छी, मको हा। हा। अरे महाराज बरोबर बोलो नी कला। शाबास। खोटो कोनी केरो दिनेश भाऊ। हा। बरोबर बोलो कला कोता। हा। तम समाजेर चालक मनक्या छो। हा। अन मा मार भजन्यावर कोई भी मत विचारे ना कि आपण खराब बोला कोनी। शाबास। तमने जतरा बोलेर छ उतरा बोलो समाजे पर। आचो बोलो। मन गाळी देनाको एकलेन, मन 50 चप्पल मारो। हा, चालेल। तमारो अधिकार, तमारो खानदान छू मा। शाबास। पण समाजेन खराब मत बोलो। वा, वा। अन खराब जरी बोलियो तमने, हा। वाटोरे बुडो करो। हा। तीन तीन देऊ। हा। तमक जतरा काळे छो ओतरा रातडो करियु। एकीन कोनी छोडू। हा, अतरा मारू छू मा। हा। वाघ बुडो को खड खावच काई प्रेम बे। हा। हाव रे, असे कतरा बांदर मळे नी मन। शिकार करावून का, शिकारच करत। कसाई के जान बाबू, हे नाही का, नाही के जा। हे गाम, हे थोडी ना लगाओ हात भारा. मेळावे मा भाया करो, भजन मत करा. मोठ पाणी फटाका बंद करो रे. लाग लबाडी बोलरे छा। शाबास। अन रामराव बापूर नाम लेलेरे छा। वा, वा, वा। काई बोलेवाळा मन के अंग। वन का लाग लबाडी बोलरे छा। सेवाभायार नाम लेलाचा। हा। अरे। हा। लबाडी कररेचा कथा। हा। अन नाम लेरेचा केरो आपण। तो कळीची आहे नी। वो कळीची आहे। शाबास। वो कळीची आहे हमने ना। वा, वा, वा। कि सेवाभायार नाम लेलाचा, हा। रामराव बापू नाम लेलाचा, अन रामराव बापू हानो अनुको, हा। रामराव बापू किडनी बसाररो, हा। रामराव बापू वाररो। हा। निकाल, रातोड सटक मुंडो करनाकियु। हा। मार सांग निकाल, बत्तीसी पाड़ा। हा। हाव बरा। हा नी। काई बोल रे? काई बोलरे छा? समजा। हा, म्हणजे आचे मनक्यान बटो लगा टाइम से। बरे, मी तो बापू एक वार तळाय माहिती रामराव बापू गाडी काढला कोकला। हा, हा। भजन बोली मेले जो, खोटो कोनी केरो तमने मा। हा। संबरी भी एक मरिया माइन उठान गाडी झल्ले गी। झल्ले गी गाडी। रामराव बापून पूछ्या, काई भी का खोट वच काई। हा, हा, हा। कच्च कला हुआ नाही। मग बापू काई काई फायदो छ। हा। म्हणजे मोठे मनक्यार अतरी लबाडी करे तम। शाबास। आवडा आवडा जेन आगळ अंगारेर जोत करन कच, हा। वो मनक्यार ये लबाडी करे तम। अरे बाबा। काई केन फायदो? शाबास। अरे, हा। कुणसे मनक्यार काई मत बटो करो। हा। रामराव बापू मुंडे माईती बोलेनी बडा। हा। रामराव बापू जे बोलच, हा। वो खरंच वच। हा, अरे तमने सत्यानाश करनाकिय तमारो। शाबास। खोटो कोनी केरो। हा। अरे तम वोर लार मत लागो, जे वात विय ओतरीज वात को, ज्यादा वात मत को। ओंकार राठोड, वसंत चव्हाण। हा, ओंकार राठोड, वसंत चव्हाण। एनु समते 21 रुपया सप्रेम भेट मळो, धन्यवाद। एकादे गरीबेर छोरी पडी वे तामो, वाह, वाह। एन हातभार लगाओ। लगाओ। बाबो, वाह। अरे वो पुण्य तमने ना पदरेम जवडा पडिये, हाँ। उतरा कतीज पुण्य छेनी। छेनी रा। आज अतराज कोनी। हाँ। इतर समाजेर रीत देखो, मार समाजेर रीत देखो आज। वाह रे वाह। आज देखो आज। हाँ। कोण मालूम से काई वेगो। हाँ। वोडी निपटाव काई जको। बाबो, ये बुद्धा मुस्लिम है, माते को कसाई है, बुद्धा। मार समाज में सब दोस्त का दिखावे थे फूटा। ये गिरो झंडा फाड़ का तेरी जोरे।